Evangelio yu'un Juan ta capítulo 9. Te Jesús la sjambey sit te mach'a ma' sit ta yayinab. Ciego de nacimiento. Versículo 1. Te k'alal yak ta k'axel bael te Jesuse, la yil jtul winik te ma' sit ta yayinab toe. Te jnopojeletik yu'une la sjojk'oyik: Maestro, ¿mach'a smul te ma' sit ayin in winik to? ¿Skaj bal smul sme' stat o skaj bal smul stukel?, xiik. La yal te Jesuse: Ma skajuk smul sok ma skajuk smul sme' stat, yu'un nax ya x-ak'ot ta ilel ya'tel Dios ta swenta. Te bit'il ayotik to ta k'aaleltike, puersa me ya jpasbey ya'tel te mach'a la stikunon tale. Yu'un ya xtal te ajk'ubale, k'alal ma'yukix mach'a ya xju' ya x-a'tej. Te bit'il ayon to ta balumilale, sakuben k'inal ku'un ta stojolik te mach'atik ayik ta balumilale, xi'. Lajel to yo'tan ta yalel a, la stubtay te lume, la spas ta ajch'al te ya'lel sti'e, la sbalambey ta sit te ma' site. Jich la yalbey: Baan poka asit ta bay estanqueil ja' te Siloé sbiile, la yut. Te Siloé tikunbil xi' k'oem. Te ma' site ba spok te site, te k'alal sujt baele ya yilix te k'inale. Te mach'atik nopol ay soke sok te mach'atik yilojik te bit'il ma' sit ta nailale, jich la yalik: ¿Ma bal ja'uk in to te ya snajk'an sba ta k'ambajel?, xiik. Ay la yalik: Ja' nax, xiik. Sok ay la yalik: Ma ja'uk, ja' nax te k'ol pajaluk sok yilele, xiik. Te winike la yal sba stukel: Te bit'il ya awalike jo'on nix, xi'. Jich yu'un la sjojk'obeyik: ¿Bit'il jam te asite?, xiik. La yal te winike: Jtul winik te Jesús sbiile, la spas ajch'al, la sbalambon ta jsit. Sok la yalbon: Baan ta bay estanqueil ja' te Siloé sbiile. Baan poka asit, la yuton. Jich boon, k'alal la jpok te jsite, jich la kil te k'inale, xi'. Jich la sjojk'obeyik xan: ¿Banti ay te winik ya awale?, xiik. La yal te winike: Ma jna' te banti aye, xi'. Te fariseoetik la sjojk'obeyik bit'il jam te site. Versículo 13. Jich la yik'ik bael ta stojol te fariseoetik te winik te jambot site. Ja'uk me to, ja' sk'aalelal kux-o'tan a te la spas ajch'al te Jesuse sok te la sjambey sit te ma' site. Jich yu'un te fariseoetike la sjojk'obeyik uuk te bit'il la yilix te k'inale. La yal te winike: La sbalambon ajch'al ta jsit, la jpok, jich jam te jsite, xi'. Ay cha'oxtul te fariseoetik la yalike: Maba talem ta stojol Dios me to, melel ma skanantay te bi k'aalilal swenta kux-o'tane, xiik. Melel ma skanantay te bi k'aalil swenta kux-o'tane, xiik. Sok ay la yalik: ¿Ya bal k'an ju'uk yu'un spasel jtul jmulawil in señail to?, xiik. Jich ma junuk yo'tan sbaik yu'un. Jich la sjojk'obeyik xan te winike: Ja' xan te ja'ate, ¿bi xaat yu'un te winik te la sjambet asite? Xiik. La yal te winike: Ya kal te jo'one, j-alwanej yu'un Dios, xi'. Te judioetike ma xch'uun yo'tanik teme yu'un nanix ma' sit ta nailal te winike te bit'il ya yilix k'inale. Jich la stikunik ta ik'el te sme' state. La sjojk'obeyik: ¿Ja' bal anich'an in to te ma' sit ta ak'opik te k'alal ayine? ¿Bit'il a te ya yilix k'inale?, xiik. La yal te sme' state: Ja' jna'ojtik te ja' kalnich'antik in to te ma' sit k'alal ayine. Ja'uk me to ma jna'tik te bit'il ay te ya yilix k'inale, sok ma jna'tik xaal te mach'a jambat sit yu'une. Jojk'obeya awa'iyik stukel, melel muk'ul winikix, ak'a yalbet stukel, xiik. Jich la yal te sme'state, skaj te la xi'ik te judioetike, melel chajpanbilix yu'unik te ya yich' lok'esel ta sinagoga chikan mach'a a te ya yal ja' Cristo te Jesuse. Ja' swentail te la yalik te sme'state: Jojk'obeya awa'iyik stukel, melel muk'ul winikix, te xie. Jich yu'un te judioetike la xcha'yik'ik xan tal te winik te ma sit ta nailale. Jich la yalbeyik: Albotik ta jamal ta stojol Dios te mach'a la sjambat te asite, yu'un jna'ojtik stojol jo'otik te jmulawil te winik ya awale, xiik. La yal te winike: Te jo'one ma jna' teme jmulawile o ma jmulawiluke. Ja' nax ya jna' te ma siton ta nailale. Ja'uk me to ya kilix k'inal ta ora to, xi'. La xcha'jojk'obeyik xan: Bila yut la sjambat te asite? xiik. Te winike la yal: La kalbeyexix awa'iyik. Ma xak'an awa'iyik stojol te bi ya kale. Bistuk awo'onik te ya kalbeyex xane? Yu'un bal ya ak'anik te ya x-ochex ta nopojel yu'un? xi'. Jich kaj yutik te winike, jich la yalbeyik: Te ja'ate ya jnopojelatix atukel. Yan te jo'otike jnopojelotik yu'un Moisés. Jna'ojtik stojol jo'otik te k'oponot yu'un Dios te Moisese. Yan te mach'a ya awale, ni ya jna'tik stojol ni xujt'uk te banti taleme, xiik. La yal te winike: Chajp nax ya ka'iy a te ma xana'ik stojol ja'ex te bay taleme. Melel la sjambonix te jsite. Jna'ojtik stojol ta jpisiltik te Dios ma xya'iybey stojol sk'op te jmulawile. Ja' nax ya ya'iybey stojol sk'op te mach'atik jun yo'tanik ta stojole sok te ya spas te bila ya sk'an yo'tane. Ta namey k'inal tal ma'yuk bay chiknaj ta alel sk'oplal jtuluk te ya xjam sit te mach'a ma sit ya x-ayine. Te manchuk talemuk ta stojol Dios te winike, xujt' ma'yuk bi ya xju' yu'un spasel te jichuke, xi'. La yalbey: Mero jmulawilat ja' to k'alal ayinate. Ja' bal ak'an ap'ijobtesotik? la yutik. Jich la slok'esik ta sinagoga. Ma sit ta stojol Dios. La ya'iy stojol Jesús te la slok'esikix te mach'a ma sit ta nailale. La sta sba sok te winike, jich la yalbey: Ya bal ach'uun te Snich'an Diose? xi'. La yal te winike: Kajwal, albon ka'iy te mach'a a. Ya me jch'uun, xi'. Jesús la yalbey: Awilojix, jo'on abi te yakotik ta ayej, xi'. La yal te winike: Ya jch'uunat Kajwal, xi'. Sok la skejan sba ta stojol. La yal te Jesuse: Talemonix li' ta balumilal to, swenta yu'un ya xchiknaj te mach'a leke sok te mach'a amene. Jich yu'un te mach'atik ma xyilik k'inale, ya me xjam sitik. Yan te mach'atik yakal ya yilik k'inal ta sk'opike, ya me xk'atp'ujik ta ma sit, xi'. La ya'iy stojol cha'oxtul te fariseoetik te sjoyinej tey a, jich la yalbeyik: Yu'un bal ma sitotik te jo'otike? xiik. Jesús la yalbey ya'iyik: Te yu'unuk ma situkexe, ma'yuk amulik te jichuke. Ja'uk me to ya awalik te jamal asitike, ja' ma xch'ay amulik yu'un, xi' te Jesuse.